Dó nú we. Lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́, nɛ̌ lanmɛ ka ɖe gbɔn? Lanmɛ ganjí. Mi ɖo ganjí a? Xwégbe ganjí. Ɛɛn, mǐ dó kpɛ́ nú Aklúnɔ. É nyɔ́. Se dó mɔ gbɛ. Se dó mɔ gbɛ. A se ɔ́, a nǎ mɔ gbɛ. A se bó zán d'é jí ɔ́, gbɛ a wá nú we. Énɛ́, dó nú mi ɖo unflágbɛjígɔnu mǐtɔn Se dó mɔ gbɛ ɔ́. Nǔ e wútu wɛ unflágbɛjígɔnu élɔ́ è sɔ́ ɖ'ayǐ é ɔ́, lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ Hunsa Frank, é ná ɖe ɖɛ sín jí bɔ mi ná se. Énɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, xó vo wú wɛ ǎ. Nǔ e wú é ɔ́ ma mɛ sí ǎ, è nɔ yi xó gbé ǎ wɛ mɛxó lɛ́ɛ nɔ ɖɔ. Bɔ nǔ e zɔ́n bɔ mǐ zé nǔwiwa lěhunkɔtɔn ɖó te ɔ́ ɖíe. Ényí ɖɔ lé mi yi unflágbɛjí ɔ́ jí lě ɔ́, mi a mɔ bɔ flanségbe nɔ kpɔ́, bɔ glɛ̌nsigbe nɔ kpɔ́, bɔ jǎmagbe nɔ kpɔ́, bɔ cínugbe nɔ kpɔ́, bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó gbe tɔn. Mǐ mɛ e ma ka yi azɔ̌mɛ sukpɔ́ ǎ lɛ́ɛ bó ka se Gbɛhanzɛngbe kɛ́ɖɛ́ ɔ́ ka lo? Mǐdɛɛ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, mǐdɛɛ sɔ́ ná nyí nǔɖé ɖo nǔ lɛ́ɛ mɛ ǎ cé? Nǔ e wú wɛ zɔ́n bɔ mǐ sɔ́ nǔwiwa lěhunkɔtɔn ɖó te ɔ́ nɛ́. Lo ɔ́, é nyí ɖɔ nǔ aya ɖé lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ mǐ ná ɖɔ ɖo fí ǎ. Nǔ e ná tlú ba ɖo fí ɔ́ wɛ nyí Mawuxó ɔ́. Mawuxó ɔ́ bɔ è ɖɔ bó ɖó alɔ sín jí, è ɖɔ akú sinmadéjí tɔn, bó ɖɔ xwíxwí tɔn, bɔ mǐ se, bɔ gbɛ mǐtɔn ɖyɔ́, é sín kan xo wɛ mǐ ɖe ɖo fí. É ka nyí énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ. Nǔ gěgé gěgé ɖe bɔ mǐ ná kɛ nu d'é wú, mǐ ná xo ɖɔ. Dodó, ɖě Mawu dó agbɛ tɔn gbɔn, ɖó gbɛ e mɛ mǐ ɖe é ɔ́, é ma wá nú we ɖe nɛ́, nǔ ɖě Mawu dó agbɛ tɔn gbɔn é ɔ́, mǐ ná kɛ nu d'é jí. Bó ka dó gbɛtɔ́, gbɛtɔ́ ɔ́ ná kpa acɛ nú nǔ e ko dó ayǐ bǐ xwíí, bɔ gbɛtɔ́ ka wá jɛ ayǐ. Ée gbɛtɔ́ jɛ ayǐ é ɔ́, Mawu jó gbɛtɔ́ dó nyi mɔ̌ wɛ a? É dó nyi ayǐjijɛ mɔ̌ wɛ a? Éeǒ, é wa hwlɛngánzɔ́ ɖé nú gbɛtɔ́, bɔ hwlɛngánzɔ́ énɛ́ e é wa nú gbɛtɔ́ é ɔ́, mǐ ná vlɔ́n kan nú nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí. Hú gǎn mɔ̌ ɔ́, mi mɔ a? Mǐ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ fí ɔ́, mǐ nɔ vɛ́ sin ɖɔ lé gbɛ ɔ́ tɔn wɛ mǐ nyí sín, mǐ ka nyí gbɛ ɔ́ tɔn ǎ. Ényí ɖɔ mǐ nyí Jezu ví jɛ́n wɛ ɔ́, mǐ nyí gbɛtɔ́ nǔgbó, amɔ̌ mǐ nyí gbɛ ɔ́ tɔn ǎ. Lo ɔ́, mǐ ka ɖo gbɛ ɔ́ mɛ sín. Mɛ e ɖo gbɛ mɛ nɔ gbɛ́ gbɛxó nɛ́. Énɛ́ ɔ́ wútu ɔ́, lě e mǐ ná bló gbɔn bɔ gbɛ mǐtɔn ná jlɔ́ kpɛɖé ɔ́, mǐ ná kɛ nu d'é wú. Nú è sɔ́ gbɛ mǐtɔn lobo jlɛ́ dó Mawuxówéma ɔ́ wú ɔ́, é ma tlɛ yi Mawuxówéma ɔ́ sín bǎ bǐ ǎ, é hwe bǐ ɔ́, é ka ná gbɛ́ sɛkpɔ́ ɛ kpɛɖé vɔ́vɔ́. Mǐ ná kɛ nu dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wú. É nɔ wá ɖo yiyi wɛ, bɔ nǔɖé lɛ́ɛ nɔ wá jɔ, bɔ è nɔ kanbyɔ́ ɖɔ: A! Bɔ Mawu ɔ́ ka gbɛ ɔ́ mɛ hwɛ̌ có nǔ élɔ́ lɛ́ɛ jijɔ wɛ a? Éeǒ! Nǔ élɔ́ e ka jɛ din ɔ́, nɛ̌ Mawu ka ɖɔ d'é wú? Nǔɖé lɛ́ɛ tíin bɔ mǐ ná hun sin cawuncawun, bɔ mǐ ɖo fí ɖé bɔ mǐ ná kplé mǐɖée cacaca, bó ná mɔ mǐɖée ɖo gɔnu Facebook jí alǒ YouTube jí, bó ná ɖɔ tlɔ́lɔ́ tɔn, bɔ mɛ bǐ xwíí ná se, bó ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn. É ka nɔ fí káká ɔ́, è nǎ gosín fí nya ɛ. A nɔ fí káká bɔ a gosín fí ɔ́, Mawu e kpó hwi kpó zɔn ɖo hweglɔ́ fí káká bɔ a gosín fí é ɔ́, Mawu énɛ́ ná jó we dó wɛ a? Éeǒ, Mawu énɛ́ ná jó we dó ǎ. Ɖě é ná nyí gbɔn ɖo kú ɔ́ gúdo é ɔ́, mǐ ná vɛ́ vlɔ́n kan dó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí nu. A! Ényí mɔ̌ wɛ hǔn, mɛɖaxó ɖi ɔ́ mɔ kamɛlá nɛ́ wɛ agoma klásé. Énɛ́ klásé mɛ. Énɛ́, ɖyɔ̌vǐ wá sú xwé lo akété ɖě ɖó aɖɔ dó xɔ é wɛ mɛ. É ɖɔ wǎ, wǎ, wá, wá.